Kolong anakisiakinet asubuni Akuj adis ka akwap. Amam ibore ekuanatar akwap. Aburucharit aribu wadaang, elosi Etau a Akuj lokidiama ngakipi. Sodi tolim Akuj tama, "Ejoikinit akicha emini." Min akicha, sodi kingolik Akuj atamar ejok. Totiak Akuj akicha ka aribu, tanyara Akuj akicha apaaran, ani aribu tanyara akwaar akolongit na ekingaren. Ani a ngirwa a ngikan-kapei, totiak Akuj ariet ka ngakipi. Tosubak Akuj akicha ta aribu. Tosubak Akuj akolong, elap ka ngikanyer, ngikito daang, ngitieng ta ngikolia, ta ngikieny, ta ngitieng lu eloose a ngakejen, ta lu eliato alokwap. Ekisidi kingolik Akuj atamar ejok ibore daang. Esal a akwaar na a ngakan-kapei, sodi tolim Akuj tama, "Atosubakisi itwaan kikwaanikin ka ngon, sodi topolok ngitieng daang." Kongina tolem Akuj echoto. Alochoto tosubak itwaan. Ekisidi kiangak Akuj akianget na akiyar nitwaan toliwor ni eyari. Kitak Akuj amana nakebusen anyaritae Eden. Ngikito luajokak lukiminarete daang lu araunito agero. Alokiding amana kiwaak Akuj ekitoe lo eyenere naajokak ka naaronok. Kiwaak Akuj ekile mana ngina kiyok. Tolimok Akuj ngesi tama, "Ipedori iyong akinyam agero daang, nakaneni nyinyam agero a ekitoe ka ngolo eyenere naajokak ka naaronok, ani kinyam, itwaan iyong." Kongina kingolik Akuj nyejoikina itwaan iboi alopei. Asubakini ekengarakinan keng. Kitojoto Akuj ekile ngaju nakapotiok, sodi tolem amaran keng apei. Tosub Akuj aberu, yau Akuj aberu ni ekile sodi tolim ekile tama, "Erai naga akoit a ngakoyo kang, nabo akiring a akwaan kang." Kotere ngakiro nguna, esikini ekile apakeng ka itiokeng, kimorikin ka aberu keng toliworos ngipei. Amam ibore anapito kech, nakaneni amam ngileech erumito kesi. Esal a akwaar ana a ngakan-kapei, kingolik Akuj ibore daang ni asubi atamar ejok. Akwaar na a ngakan-kaarei, dio kianga Akuj alotich keng. Topia Akuj akolongit na a ngakan-kaarei kitiliwo na ebekoono.